Gorio, Gorio. Nakikugit kan. Ha? Ha? Erko. Kargadu anat sangaw nakafila. Gustu, ha? Gustu na di makugit. Makugit ka no. Makifila ka din. Doro, arni maluto yo, doro kan dara, nabisin nakun. Angko, angkal, dumbaran ko lato, dumaganya kayu. Dumakalti kayu ko eh. Asus nabalin, ano noy, kengkoy, matakiti kanoy. Ahu, naperdi sambito. Anakku, anakku, ani gusto mo regalo kanyo Pasko? Santa, Santa, maggatang ape kan brief ko, kasi sisaya brief ko, napipisan brief. Ah, nay, sige, dana da sawang, da satu se. Ngamin nyo chismosa sangaw, nga year sangaw, eh, dana ugira kan sahod. 100% tax free, ha? Okay ba yon?